Our God is a merciful God. Our God is a merciful. Wetin? Who? Inside church, my people. My people, he need popular. He want popular. He want to popular. He want people to talk about him, say wetin he dey do for inside church, e no good, so that make him popular. But it's bad for people of God to see something like this on top of altar, where people call God. Are you for real? Wetin dey happen now nowadays? Wait, oh wait, this my brother come, this my Ghanaian brother, because na Ghana e for happen so. The oyibo people wey bring church come outside, na so dem take show you? The oyibo, because na oyibo carry church come. Yes. Make una quote me for anywhere. No, come meet me here. Come listen to my voice here. The oyibo wey bring church come Africa. Na so oyibo take dey preach am? Person pikin. In fact, for church, for house of God, where woman go even wear something, maybe if e chest go open small, people criticize am. Now a grown up girl just naked, wear pants. Hey! Africa, oh, Africa churches, oh, hey, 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 hey. They say many we call God, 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 I serve you. Few I choose you. Oh. On the last day, on the last day, God, I preach. God, I heal by your name. God, I do this. Say, get behind me, you Satan. My people, I'll put the video. I'll put some short, short video. Make una watch. Eh? Girl just naked. Ghanaian. My Ghanaian leader. Una dey see this one. Una dey see this one. Church. Hi, our African leader. Hi. Our God, Father, have mercy. Son of David, have mercy. Let your mercy and favor speak for your children. Forgive us our sin. We sin against you every day. Ha! You go even use your mouth take pronounce something. You go, in fact, through that day, you go pray to God. God, have mercy on me, oh. That thing wey I talk. Ah, ah! Now you on top of altar. What altar of God? Aye, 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 my people. This one totalize me. Yeah. Oh, our God, Father, Father. But make una come, oh, make una come, my people. I don shout reach. You, wey you say you dey serve God, like somebody like me, I believe say I no fit enter this kind church, I sit down. Woman like me, and God, I call that place worship, worshiping place. Then a lady like me, whether na 15 years, 10 years, as far I don dey get two orange for front, she go just naked and be comfortable. And I go say, "Hallelujah!" If I say if I talk, you know say Africa with their power, they go arrest me. Where are you going? I'm coming. Because here doesn't belong to me. Including the pastor. No, you don't want to be my pastor. Are you for real? Naked inside church, na wetin? Na this kind church na him the whole supposed to dey preach against. He go say women. Inside church. Na wetin? Na house, na work, na which kind work for that be? I no really understand. Make una let who if I dey sleep or na dream I dey. I beg write am for the comment section say, I beg Naija daughter, you are dreaming, not a real thing. If na dream I dey dream, if una watch this my video, my Ghanaian people, my Ghanaian sister. Ah, and una dey that church, una dey clap hand. Ah, ah. I beg, if you call yourself say you are a Christian, if you are real, real Christian, then they say pastor dey brainwash person head. No let pastor brainwash your head. At least some things dey wey pastor go do, you use your square square to say this is not normal. This is abnormal. You go look and say this is abnormal. This is not normal. Wetin I talk? This is not normal. You use your square square take think. All the name of God. But those pastor, many churches, na business and culture dey use, una no get fear of God. Una no even get respect for una father. Father, our creator. Hi, who create you with your own image, with your own likeness? You fit call him name. Can you use your own biological father wey born you for this earth to steal? You go go back, you go say na my papa send me, say make I go steal. Can you do it? Talk of our creator, our heavenly father. You are using his name to scatter, to cause everything. You know say when our pastor, Pastor Suleiman, wey happen that day, I no talk put, I just quiet. Me, I no dey like to talk to pastor because I know they say judge not. I know their last day, they go meet our creator. They go ask them, wetin you do? Una dey get car, bulletproof car. Why una still dey carry bodyguards? As our brother, our daddy, Suleiman, na he carry police. Na he carry a bulletproof car. Bulletproof car, family dey inside. But other people children, wey they be uniform men, wey they supposed to serve the citizens, serve the normal people. I know some of those police that go dey fight, say they want go guide the Suleiman because of the money wey they go dey receive every week or every day. You dey see am? No be that one I want to really talk, sha. That one, another day. Now I never well get time. If you call yourself pastor, humble yourself. Preach love. Preach how to forgive. Preach how to know God, how to go close to God, what to do, how to communicate with your God, with your Father in heaven, with spirit, with your heart. Our God talk to us with heart. If I go church, always preach about prosperity, prosperity, I will dust my heart, I will leave that church. Make una wise. Una wey una dey say una dey serve God. Are you really serving God? Be wise. Be wise. The day of our Jesus Christ, he heal. He do work of God. He heal the dead. He heal the sick. Some people, because of those fake pastor, now many of our sister, brother, mothers, they no believe say there is healing. There is still healing. Jesus Christ never say goodbye. When Jesus Christ go and rest, I call it rest. He resurrects. He show himself to his disciple. He still say he is still living. If you are a real Christian, why you will just forget those things? If our Jesus Christ die, and you said, as far as Jesus Christ die, there is no healing. Then as far as Jesus Christ die, we're not supposed to dey live. We're not supposed to dey live. Have you forget Peter handkerchief, abi? Yes, na handkerchief he use it, he use am to heal. Jesus Christ never say goodbye. He's still doing something. He can use me and you to heal somebody. Now, just because of fake pastor, fake prophet, and fake bishop wey we dey see, now many people don dey believe say there is no real God. There is God. God is still exist. God is still doing miracle. God can use me and you. Stop deceiving yourself that nobody can heal you. People can heal you, but be wise and be smart and know where you worship and know where you give your ear to. Study where you are worship. If you find anything that is not, you don't understand, stay your house, call your God, call your creator. Father, reveal where you know I will worship you with spirit and truth. With spirit, I will worship you. I will feel like I'm your house. And you will feel me. And I will feel your presence in that house. Call your God. He never say goodbye. Like this kind of church now. One person that will come do part tomorrow for this church now. He go say, "Oh, Christian, oh, pastor, are you for real?" That name wey dem call you, so many people na him dey bear that your name. Some people na him dey bear that your name wey dey do many, many things. E come mean say na the same thing you and those people dey do? Make we dey sit down sometimes we will think, okay? No be that one I really talk about. Though one day I will sit down, deliberate on that, okay? Make we no just dey, because of like this kind of person, I'll just say, "All pastor, all pastor." They are not the same. As far you a human being, you are not the same like me. Believe say many pastors still dey wey still dey serve God. God can give your child a power today to do his work. One person come dey criticize your child. Or God call you. God can call you. Say, "Come and do my work." And you dey really serve God, people start to dey criticize you. Sometimes make we dey sit down, dey think, "Oh, God, our God is a merciful God. Our God can use anybody." If God wants to use me, can you just say, "Hey, that Niger daughter wey dey talk, talk." You are not God. God said, "If there is no man who go serve him, he can use a stone to worship him." Yes. My people, no be preach I want preach. Make I leave you now with this video. My video don too long. I don't want the video to dey long. I'll see you in my next video. Please be very careful. Know house you call church. This is not church. Yes, for me, I no judge you, but this house, I can't call it house of. Is now that pastor, that our Ghanaian pastor brother. Now. Amen. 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 The devil is a liar. Hallelujah. Amen. Amen. Megye di sɛ yɛn mu bebree nim abaayewa yi wɔ asɔre ha no. Ɛnnɛ, Nyame adom, modeling agency bi a-sign no. Hallelujah. Sɛ wobɛn Nyame nipa a, wo ho tɔ. Enti 360, twa fa kyerɛ wo ho. Twa fa kyerɛ wo ho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mehu yi sɛ ayɛ te sɛ wohyɛ ahwenneɛ bi wɔ w'ase. Na hallelujah kɛseɛ. Woyɛ obi, woyɛ obi. This power over me is broken. Since power over me is broken.